ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับ พ่อใหญ่ที่นะครับ มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมเดินทางมาหาปู่ยอดเนาะนะครับ ปู่ยอดในงวดที่ผ่านมานะครับ ฝันนะครับ ถ้าผู้ใดตีก็คือสิถืกเนาะนะครับ ฝันว่าได้หว่านแห ได้ปลาใหญ่เนาะ ออกตรงๆนะครับ นะครับ ฉะนั้นท่านผู้ชมเนาะ แอดก็เคยเรียนท่านผู้ชมในคลิปแล้วว่าเบิ่งคลิปแล้วก็ฟังให้เข้าใจเนาะนะครับ แล้วก็ซอยกันตีไปนำนะครับ เพราะว่าลางเทื่อแอดกับผู้ฝันนี่นะครับ อาจสิคิดบ่พอหรือว่าตี ตีบ่ออกนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ซอยกันตีแน่นะครับ นะครับ ฉะนั้นฝากนะครับ 85 ของปู่ยอด 58 เนาะ ตรงๆเลยนะครับ ครับ เรียนท่านผู้ชมไว้นะครับว่า ช่องแอดก็ลงทั้งลาวทั้งหลายอย่างเนาะนะครับ ต่อไปนี่ฝากท่านผู้ชมเนาะนะครับ ผู้ใดมักเลขเพื่อนบ้านนะครับ แอดสิบ่เอาลงในช่อง นะครับ แอดสิลงไปในเพจเด้อ ซอยไปติดตามเพจของผม บ่าวที่นำแน่ ชื่อคำว่าบ่าวที่เนาะนะครับ ผู้ติดตามบ่ทันหลายเนาะนะครับ ถ้ามันมีช่องปลอมนะครับ เอาชื่อแอดนะครับ ไปตั้งนะครับ ของแอดนี่ผู้ติดตามประมาณ 50 หรือเท่าใดนี่แหละ นะครับ ฝากเนาะ แอดสิเอาไปลงในนั้น เลขลาว เลข เพื่อนบ้านเนาะนะครับ แล้วก็ถ้ามีมาเด็ดๆนะครับ โค้งสุดท้ายอย่างแอดสิเอาไปลงในเพจ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามให้แอดนำแน่นะครับ เพจนะครับ บ่าวที่ Channel เนาะนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจผม พ่อใหญ่ที่เด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวพาไปเว้ากับปู่ยอดนะครับ ว่างวดวันที่ 1 ตุลานี่ ฝันหรือยังเนาะนะครับ ฝันได้เลขตัวใด เพื่อเอามาใส่เป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 ตุลาเนาะ ไปครับผม ไปหาปู่นะ ครับผม สวัสดีครับ ปู่ ครับ โอ้ งวดนี้คือจังดุนเด้ นานฝันแท้ล่ะ ก็ฝันเรื่อยๆอยู่ แต่ว่ามันฝันแล้วมันคือจังลอยๆ หลงๆ จำความฝันบ่ค่อยได้ จำความฝันบ่ค่อยได้ โอ้ย งวดที่แล้วก็ไปมั่นใจแต่แหห้า แหศูนย์ จริงๆนี่ เข้าตรงๆเลยปู่เนาะ อันนั้นคันเฮาตีเป็นภาษาเขมรกัน เว้าเขมรกับคนที่ฟังลาวก็ย่านฟังบ่ออก เพราะว่าไอ้โตหัวจุกไง ภาษาเขมรเพิ่นว่ากำปอย กำปอย จองกำปอย จองซอกกำปอย ครับ บัดนี้เฮาก็เลยไปเว้าว่าจุก เพราะว่ามัน มันเป็น ก็เลยเพี้ยน เออ มันก็เลยเพี้ยน อ๋อ เพราะว่าคนที่เว้านั่นคือเป็นเขมร ครับ อีสานจองซอกกำปอย ก็เลยเฮาไปเว้าเป็นภาษาลาว เป็นมัดหัวจุก มันก็เลยเพี้ยนไปสิฮะ เนี่ย เออ มันก็เลยเพี้ยน แต่ว่ามันก็ยังมาแก้ไขได้อยู่ว่า หว่านแหถืกปะปึงบาดนี้ เออ ก็เลยเพิ่มไปเป็นปะปึง แต่มันก็บ่ได้ออกไปพร้อมกัน ทีละมันออกคนละเทื่อนะ ผู้ได้เบิ่งก็ได้เบิ่ง ผู้บ่ได้เบิ่งก็บ่เห็น ครับ ก็มีผู้แก้ถืกอยู่ดอก แต่ว่าคือสิบ่ถืกหลาย ก็หลายคนก็ มีคอมเมนต์มาอยู่ว่า 85 58 ครับ เขาคอมเมนต์มา เมนต์มา จักได้ซื้อจักบ่บุล่ะ จักได้ซื้อบ่ได้ซื้อ เออ นั่นแหละครับ ท่านผู้ชมเนาะ เรียนท่านผู้ชมนะครับว่า ความฝันของปู่ยอดนะครับ พักหลังๆ นี่ ส่วนมากจะเป็นปริศนานะครับ ก็ฟังให้เข้าใจจักหน่อยหนึ่งนะครับ ฟังให้ละเอียดจักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็มาซอยกันแปลเนาะปู่เนาะ ก็เมื่อวานน่ะฝันว่าเดินทางไปไส หลงป่า ครับ นี่ล่ะ ไปตามพนมดงรักนี่ล่ะ ย่างไปทางไป ย่างจนสุดภูเขา ครับ สุดภูเขาบัดนี้มันมีแม่น้ำ มันน้ำอีหยังหม่องนี่กูคุ้นๆ ว่าซั่น มันก็สิมีวัดอยู่ฝั่งน้ำนี่ แต่ฝั่งทางนั้นเป็นประเทศลาว ก็เลยไปว่า โอ้ กูมาฮอดแม่น้ำโขงตั๊ว ในหม่องที่น้ำมันไหลโตนลงไปหาประเทศเขมรนั่นน่ะ ครับ น้ำมันสิไหลลงเป็นสัน เป็นสัน เป็นสัน อีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นประเทศเขมร อีกฝั่งหนึ่งมันสิเป็นประเทศลาว อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศไทย มันสิเป็นอยู่สามเหลี่ยมทองคำอยู่หั่นวะ ไป มันสิมีวัดอยู่ฝั่งนี่ ฝั่งบ้านเฮานี่ ครับ บัดนี้ เอ๊ะ วัดหม่องนี้กูเคยมา ดุแล้ว มาเที่ยวนี้มันคือบ่คือเก่า วัดหม่องใดน้อ บัดนี้ก็มีผัวเมียผู้หนึ่งเพิ่นย่างมา เพิ่นมาตำข่อยตึ้มบัดหนึ่ง เพิ่นเซละจักมาตำ โอ้ย พ่อใหญ่ให้ข่อยจับแขนเจ้าแน่ ข่อยสิล้ม บัดนี้เพิ่นก็มาจับแขนกับพยุงเพิ่นไว้ ผัวเพิ่นเห็นมา เพิ่นเห็นเมียเพิ่นมาจับแขนเฮาพยุง เพิ่นว่า "แน่ แน่ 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 เป็น คิดไปบ่ดีแล้ว เออ เป็นไปทั่วละมึง" เพิ่นว่า "บ่ อันนี้พ่อใหญ่ที่ลาวเคยมา เจ้าจำลาวบ่ได้บ่ พ่อใหญ่ยอดนั่น ที่ลาวเคยมาหาหลวงปู่สิงห์นั่น" โอ้ เพิ่นว่า "เออ จำได้แล้ว" ก็เลยว่า "ข่อยหลงป่ามาเนี่ย หม่องนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่" "โตนี้เขาเอิ้นว่าวัดปู่สิงห์" เพิ่นว่า วัดหลวงปู่สิงห์ "มา ว่าเฮาก็ว่าเฮามาดุ เฮาคือจำบ่ได้" ว่าซั่นดอก บาดนี้ "พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มานี่ พ่อใหญ่เคยได้เลข มาเที่ยวนี้เจ้าได้อีกบ่" นะ "เออ ข่อยบ่ทันได้ไปหาหลวงพ่อเด้ ไปที่ลาวไปพุ้น" นะ "ข่อยงง ข่อยมาฮอดหม่องนี้ ข่อยละงง ข่อยยืนงงอยู่ ข่อยมา ไกลแฮง มาแบบใดนี่ ข่อยหลงป่าได้แน่ว่า" ครับ "เออ บ่ต้องหลงป่าดอก โตนี้เขาเอิ้นว่าแม่น้ำโขง" เพิ่นว่า "โตนั้นเป็นประเทศลาว โตนี้เป็นประเทศไทย ไปทางลุ่มนี่เป็นประเทศเขมร" เพิ่นว่า โอ้ย กูย่างมาได้ปานนี้ตั๊ว ก็สิย่างไกลเติบตั๊ว เพราะว่าฮู้เมื่อ 2 โมงเช้า หลับหลง เพิ่นก็ว่า 36 เพิ่นบอกเลขตัวเดียว 36 อันนั้นเป็นฝันเมื่อวาน ได้ 36 เม็ดเดียว เออ เม็ดเดียว ครับ ฝันเห็นว่าไปเอาเลขนำปู่สิงห์ หลวงปู่สิงห์เพิ่นให้ 36 มาเมื่อคืน มาจุดธูปบอกปู่ว่า "ปู่เอ้ย ชาวบ้านเขาขอให้ผมลง อบต. ผมคือมาอึดเงินแฮงแท้ คันบ่มีเงินมาเขาสิเลือก กับผู้ให้ลงมันก็บ่พอสิได้เป็นเนาะ มันให้ลง 9 คน 10 คน บัดนี้ไอ้ผู้เลือกมันเป็นร้อยได้ พอผู้เลือกน่ะ 200 กว่า แต่ผู้บอกให้ลงใน 9 คน 10 คนหนึ่งเด้" ว่าซั่น มันบ่พอได้เป็นได้ส่ำนี้ มันก็ต้องใช้เงิน บาดนี้ยามมื้อคืนฝันว่าเพิ่นให้เฮือนสองหลัง แต่บ่แม่นหลวงปู่ให้ คนที่ย่อเฮือนไว้ให้นั่น เป็นผู้หญิงผู้หนึ่ง โอ้ ผู้หญิงสอง ผู้ชายหนึ่ง "ข่อยสิให้เฮือนเจ้า พ่อใหญ่ เฮือนสองหลัง" "โอ้ย ให้หยังหลายแท้ ให้หลังเดียว เฮาก็อยู่บ่เบิด" "บ่ มันก็เป็นหน้าที่ที่เจ้าต้องเอา เจ้าต้องเอาเฮือนทั้งสองหลังนี่ล่ะ" "เออ เอาก็เอาตั๊ว แต่ว่าเฮาเอา เฮาสิมาอยู่แบบใดล่ะ เสื้อผ้าหน้าแพรเฮาก็บ่มี เฮาต้องมีเสื้อ มีผ้า มีแพร มีอิหยังไว้ผัดเปลี่ยน" "บ่อึดบ่อยากดอก" เพิ่นว่า เพิ่นก็เอาผ้าไหมสิ้นไหมมาเต็ม เพิ่นให้เอาตอก ตอกมัดกล้าเฮานี่ล่ะ ครับ มัดผ้าไหมเป็นมัดเป็นมัด แต่ละโตม้วนๆ แล้วก็มัด ม้วนๆ แล้วก็มัด เอาตอกมัด บาดนี้เอามัดวางไว้แล้ว เพิ่นว่า "อยู่เด้อ คันเจ้ามาอยู่เฮือนหลังนี้ ข่อยสิอยู่นำทั้งสามคนนี่ล่ะ อยู่รับใช้เจ้า เป็นผู้อาศัย ให้เจ้าเป็นเจ้าเฮือน" เออ เอาก็เอาติ แต่ว่าเฮาน่ะอยากได้เลขแล้วเว้ย เพราะว่าลูกหลานเขาก็อยากถามเลข คันโตให้เฮือนเฮา โตก็ให้เลขเฮา "เจ้าจำบ่ได้บ่ ตอนนั้นเจ้าได้เฮือนสองหลัง มันออก 62" "เออ จำได้อยู่ตัวนี้ และเที่ยวหลังอีก เจ้าฝันว่าได้เฮือนสองหลัง มันออก 25 เออ จำได้อยู่ แต่ว่าเฮาอยากถามโตว่ามันสิออกตัวใด อย่าให้เฮาแก้เถาะ เพิ่นก็ว่า 36 ว่า 36 ว่าตัวเดียวกันกับหลวงพ่อ 36 บาดนี้ข้อยก็เลยมาตีความฝันตอนฝันแจ้งแล้ว หลังจากเขาให้แล้วก็หลับแล้วครับ ว่าเอาเฮือนเอาซานแล้วก็มาฮู้เมือ อันนี้ก็นอนตื่นสวยคือกัน ฮู้เมืออยู่โมงกว่าๆ แล้วล่ะ ไอ้ 36 นี่ฝันได้สองคืนตั๋วซั่น เออ สองเทื่อ ก็เลยว่า บ้า มันสิอยู่บ่ แต่ว่าเคยฝันได้เฮือนสองหลังนี่ โอ้ เออ แม่น ฝันว่าได้เฮือนสองหลัง เที่ยวหนึ่งนั่นออก 26 ครับ ฝันเที่ยวหนึ่งนั่นออก 25 นั่นคือฝันได้เฮือน แต่บ่ได้เลข ตัวนี้ฝันได้เฮือน แต่เขาบอกเลข ก็เลยว่าให้กันไว้แน่ 26 25 26 เออ เพื่อมันขึ้นมันลงสินะ ครับ เพื่อว่าย่านมัน ฝันเพราะว่าเพิ่นให้เฮือนนี่สองหลังคือเก่าแม่นบ่ปู่ แม่น มันเคยฝันได้เฮือนสองหลังแล้วมันออก ครับ เทื่อหนึ่งน่ะมันออก 52 เทื่อหนึ่ง ครับ มันออก นี่ แม่นตัวนี้บ่ปู่ เออ เลขที่ฝันได้ก็คือ โตเพิ่นบอกตัวนี้ 36 36 แต่ปู่ก็เลยไปตีว่าคันแม่น 36 คันเฮือนสองหลังก็เลยเพิ่มหก ครับ แต่สิบ่เขียน จะให้เอฟซีตีเอาว่า 366 แล้วก็ 366 คันหกตีลังกาก็เป็นเก้า เออ ระวังเก้านะครับ ท่านผู้ชม 36 39 ย่าน เอาเขียนไว้เลยเด้อปู่ 39 เดี๋ยวสิว่าไสบ่เห็น ผู้ลางคนมันสิว่ายากอีกแล้ว เออ ย่านมันตี เออ มันเคยตีลังกา ครับ 39 พร้อมเลยละ เดี๋ยวสิว่าไส เว้าอยู่ไส คือบ่มีหลักฐานว่า เอ้า นี่เขียนไว้ให้แล้ว 36 ก็อย่าลืม 39 26 ก็อย่าลืม 29 นำเนาะปู่เนาะ นะครับ แล้วแต่ว่าเพิ่นให้ตัวเดียวนี่ แต่ 25 26 นี่เป็นเลขกันไว้เนาะ เออ เป็นกอง เป็นกัน ครับผม มีส่ำนี้บ่ปู่ ก็ส่ำนี้ล่ะ ครับ งวดนี้ถึงว่าเพิ่นสิบอกว่าให้เฮือน แต่ว่าเพิ่นก็ให้เลขนำ เออ บ่ต้องมาแปลเนาะ มันบ่ได้ มันก็บ่ได้แปลคือทุกเทื่อ ลองเบิ่งนะครับ งวดที่บ่แปลอาจสิเป็น บ่มี 3 ตัวนะครับ งวดนี้ก็สิมี 36 กับ 39 เม็ดเดียวเนาะ อ่ะ ปู่มีหยังฮอดเอฟซีเพิ่นแหน่ครับ ให้พรเอฟซีแหน่ ตอนที่ไปคุยนำพ่อใหญ่หลวงพ่อสิงห์นั่น ก็เลยถามเพิ่นว่า ที่ผมอยากได้คาถาให้พรกับเอฟซี หรือกับพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งคลิป เพราะว่าบ่าวเท่เพิ่นว่าให้อวยพรให้เอฟซี ก็ มีแต่อวยพรคำเว้า แต่อวยพรทางคาถานั่น มันบ่มี คันว่ายะถาก็เป็นของพระ เพิ่นให้พร สัพพีก็เป็นของพระ ผมก็เลยอยากให้พรตามที่ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นว่า โอ้ย เจ้าก็มีคาถาอยู่ เจ้าหังบ่ฮู้บ่ว่าเจ้าสวดตอนนั้นน่ะ เป็นคาถาให้พร คาถาตัวใดเพิ่นว่าสุขขัง อ๋อ จำได้อยู่ แต่ผมก็บ่ฮู้ความหมายว่าเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่าสุขขังสุปปติ สุขขังสุขติน่ะ มันเป็นคำให้พรของคาถาญาติโยมที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นให้ ก็เลยสิให้พรญาติโยม หรือสิให้พรเอฟซีด้วยคาถา ก็คือสุขขังสุขติ สุขขังสุขติ ปุญญันติ นะปาปะกัง สุปินัง ปัจจติ มนุสสานัง ปิโย โหติ อมนุสสานัง ปิโย โหติ เทวดา รักขันติ นาสสะอะหิ วาวิสัง วาสัทธัง วากัมมติ ตุวัฏฐัง สัมมาทิยามิ มุขวันโน วิปัสสิสันติ อมุลโหกะรัง กโรติ อุตตริง อปติสันโต พรหมโลกุปโก โหติ นะอะนะ นะละนะ นะอุดนะอัด นะพินะพัด อุดอัดปิดปัดด้วย นะโมพุทธายะ กระทั่งมนุษย์ที่ให้พร และอมนุษย์ก็มาเป็นมิตร พร้อมเทพเจ้าเหล่าเทวดา ก็มาเป็นมิตร มาดูแลปกปักรักษาเอฟซี ให้อยู่ดีมีสุข ให้อยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่ไข้ บ่ยากบ่จน บ่อึดบ่อยาก ให้ได้ข้าวได้น้ำ ให้ได้โภชนาอาหาร ให้ได้เงินเป็นกอง ให้ได้ทองเต็มถาดกันสู่ผู้สู่คน สาธุ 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 สาธุครับผม